السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉ ⵜⴱⴰⴷⵓⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ. ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵉ ⵍⵎⵓⵄⵉⴷ, ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵉ ⵍⴱⵔⵏⴰⵎⵊ ⵏⵏⵓⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵄⴰⵢⴰⵏⵎ, ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⵓⵍⴰⵡⵏ. ⵍⴱⵔⵏⴰⵎⵊ ⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⵓⵍⴰⵡⵏ, ⵍⴱⵔⵏⴰⵎⵊ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵜⵉⵙⴽⴽⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵍⴰ ⵉ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵡⴰⵍⴰ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ. ⵏⵅⵜⴰⵔ ⴰⵡⵏ ⴷ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ إن شاء الله ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ, ⵅⵓⵚⵓⵚⴰⵏ ⵉ ⵕⵎⴹⴰⵏ ⴰⴷ, ⴰⴷ ⵉⵇⴱⵍ ⵕⴱⴱⵉ ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏⵏⵅ, ⵉⵇⴱⵍ ⵚⵚⵢⴰⵎ ⵏⵏⵅ. ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ صلة الرحم. ⴰ ⴽⵓⵏ ⴰⵊⵊⵅ ⴷ ⵍⴼⴰⵇⴰⵔⴰⵜ ⴷ ⵍⵄⵓⵏⵡⴰⵏ إن شاء الله, ⵍⴼⵇⵔⴰ ⵏ ⵍⵃⵍⵇⴰ, ⵏⵄⴰⵢⴷ ⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ إن شاء الله ⴰ ⵏⵛⵎⵎⵍ ⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵅ. الرحم معلقة بعرش الرحمن. ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵉ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵉⴱⴱⵉ ⵚⵚⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵏⴳⵔ ⵓⵏⵏⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵉⵅⵍⵇⵏ, ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵍ ⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ. ⵍⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵙⵍⵉⵅ. ⵉⵀ, ⵅⴰⵙ ⵍⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵙⵍⵉⵅ, ⴰⵎⵎⴰ ⵓⵔ ⵙⵙⵉⵏⵅ ⵎⴰⵢ ⵜⵄⵏⴰ. ⵇⴰⵃ ⴰⵢⴷ ⵅⵏⴰⵛ ⵏⵅ ⴰⴷ ⵜⴽⵜⵉⴷ ⵢⵓⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵙ ⵜⵏⴷⵎⵜ. بعد الله سبحانه وتعالى، انت وخلق الوالدين. ⵎⴰⵍⴰ ⵖⴰⵔⵛ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍⴰ ⴰⴽⴷ ⵛⴰ ⵃⴷⴷ ⴷⵉ ⵍⵄⴰⵉⵍⴰ, واش هذاك دافع انك ⵓⵔ ⵖⴰⵔⵙ ⵜⴳⴳⵓⵔⴷ ⵛⵉ? ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, صلة الرحم ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏⵏⵅ إن شاء الله تعالى. ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ صلة الرحم? ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⴱⴱⵉ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵅ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵅ, ⵣⵉ ⴱⴱⴰⵛ, ⵣⵉ ⵎⵎⴰⵢⵛ, ⵣⵉ ⵄⵎⵎⵉⵛ, ⵣⵉ ⵅⴰⵍⵉⵛ, ⵣⵉ ⴱⴱⴰ ⵃⵏⵉⵏⵉⵛ, إلى غير ذلك, ⵍⴰⴼⵕⴰⴷ ⵏ ⵍⵓⵙⵔⴰ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ ⴰⴷ ⴷⵉⴽⵙⵏ ⵏⵙⴰⵍ. ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ صلة الرحم. ⵎⴰⵅ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⴰⴷ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ بأن ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵏⵏⵅ ⵓⵔ ⵉⵇⵇⵉⵎⵉ ⵛⴰ ⵍⴰ ⵢⴰⵛⵛⴰ ⵍⴰⵀⴰⵎⵎⵉⵢⴰ ⵉ ⵍⵅⵓⵍⵓⵇ ⵏ صلة الرحم. ⵓⵔ ⵇⵇⵉⵎⵉⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵏⵏⵅ, ⵅⵓⵚⵓⵚⴰⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ, ⵓⵔ ⵇⵇⵉⵎⵉⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵙⴰⵍⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙⵏ. ⴷⴰ ⵉⵜⴷⴷⵓ ⴱⴱⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵥⵓⵕ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵏⵜⵜⴰ ⵉ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ. ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵍⴰ, ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⵇⵇⵉⵎⵅ, ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⵍⵀⵓⵅ ⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏⵅⴷ ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⴼⵕⵕⵊⵅ ⵉ ⵜⵜⵍⴼⴰⵣⴰ, ⵅⴰⵙ ⴷⴷⵓ ⴰ ⴱⴱⴰ ⵥⵓⵕ ⵛⴳⴳ. ⴰⵢⴰⴷ ⵀⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵉ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ, ⵏⵔⴰ ⴰ ⵜ ⵏⵄⴰⵍⵊ. ⵏⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵉ صلة الرحم, ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵏⵏⴰ مولانا سبحانه وتعالى, ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵏⵏⴰ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵉ ⵍⵎⵙⴰⵍⴰ ⵏ صلة الرحم. ⴰⴷ ⵏⵙⴱⵢⵢⵏ إن شاء الله تعالى ⵍⴼⴹⵍ, ⵎⴰ ⵖⴰ ⵢⵔⴱⵃ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵃⴹⴰⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵓⵔ ⵀⵏ ⵉⵜⵜⵓ, ⴰⵔ ⵀⵏ ⵉⵜⵜⵥⵓⵕ, ⴰⵔ ⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏ, ⴰⵔ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵉⵜⴷⴷⵓ, ⴰⵔ ⵉⴼⵕⵕⵃ ⵉ ⵍⴼⵕⵃⵉⵜ ⵏⵏⵙⵏ, ⴰⵔ ⵉⵜⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵉⴷⵙⵏ ⵉⴱⴷⴷ ⵎⵛ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⵛⴰ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ. ⵉ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⴰⴷ إن شاء الله ⴰ ⵏⵏⴱⴱⵀ ⵉ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵜⵜⵄⴰⵢⴰⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ. ⵓⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵥⵓⵕ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵍⵄⴰⵡⴰⵇⵉⴱ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵢⴰⵏ ⵍⴰ ⵉ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵡⴰⵍⴰ ⵉ ⵍⴰⵅⵔⴰ ⵏⵏⵙ. ⴰⵢⴰⴷ إن شاء الله تعالى ⴰⵢⴷ ⵖⴰ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵔⵉⵅ ⴽⵓⵏ ⴰ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵎ ⵍⵎⵛⵀⴷ ⵜⵜⵎⵜⵉⵍⵉ, ⵏⵄⴰⵢⴷ إن شاء الله تعالى ⴰ ⵏⵛⵎⵎⵍ ⴰⵡⴰⵍ. ⵉⵀ, ⵀⴰⵏⵉ ⵅⴰ ⵜⵜⵚⵏⵏⴰⵟⵅ. ⵉⵀ, ⵉⵀ, ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵏⵊⵎⵄ, ⵉⵀ, ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵏⵊⵎⵄ ⴰ ⵜ ⵏⵄⵊⵓ إن شاء الله. ⵡⴰⵅⵅⴰ, إن شاء الله. Bye, bye, bye. ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵡⴰ ⵕⵃⵎⵜ, ⵅⴰⵍⵉ. ⵅⴰⵙ ⵇⵇⵉⵎ ⴷⵉⵏⵏⴰ, ⵇⵇⵉⵎ ⵙⵓⵏⴼⵓ. ⵄⵉⵛⴰ, ⵡⴰ ⵄⵉⵛⴰ! ⵏⵄⴰⵎ. ⵄⵎⵎⵕⴰⵎⵜ ⴰⵜⴰⵢ. ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⵉⵀ, ⵀⴰ ⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵄⵉⵛⴰ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⴱⵔⵔⵣⵜ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵎ. ⵅⴰⵙ ⵍⴰ ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵡⵍⵅ ⴷ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⵏⵏⵎ. ⵉⵀ. ⵙⵎⴰⵄⵉⵍ? ⵏⵄⴰⵎ ⴰ ⵅⴰⵍⵉ. ⵎⵛⵜⴰ ⴰⵢ ⴷⵉⵅ ⵓⵔ ⵜⴽⴽⵉⵜ ⵖⵓⵔⵉ? ⵎⴰ ⵛ ⵏⵏⴰⵏ ⵛⵛⵓⵔⵓⵏ? ⵉⵡⴰ ⵎⴰ ⵖⵔⴰ ⴰⴷ ⴰⵛ ⵉⵏⵉⵅ ⴰ ⵅⴰⵍⵉ? ⴰⵢⵢⵓⵔ ⵢⴰⵏ ⵏⵖⴷ ⵙⵉⵏ ⵢⵉⵔⵏ. ⵅⴰⵙ ⵏⴽⴽⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵢⴰⵏ ⵅⴰⵍⵉⵛ ⵜⴽⴽⵉⵜ ⵉⵢⵉ 3 ⵛⵀⵓⵕ, ⵉⵎⵎⴰ ⴰⵢⵜ ⵄⵎⵎⵉⵛ. ⵡⴰ ⵄⵏⵉⵅ ⵜⵉⵏ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ. ⵉⵏⵉ 4 ⵛⵀⵓⵕ ⴰⵢⵏⵏⴰⵖ. ⵄⵏⵉⵅ ⴰ ⵙⵎⴰⵄⵉⵍ ⵓⵔ ⵜⵙⵙⵉⵏⵜ ⵉⵙ ⵜⵍⵍⴰ ⵢⵓⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵍⵍⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ صلة الرحم. ⵢⵢⵉⵀ, ⵍⵍⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵙⵍⵉⵅ. ⵀⵉ ⵅⴰⵙ ⵍⵍⴰ ⴰⵙ ⵜⵙⵍⵍⴰⵜ, ⵓⵔ ⵜⵙⵙⵉⵏⵜ ⵎⴰⵢ ⵜⵄⵏⴰ. ⵉⵡⴰ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⴼⵛ ⵍⵃⵇⵇ, ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵛ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⴼⵛ ⵍⵃⵇⵇ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵜⵥⵓⵕⵜ, ⵜⵥⵓⵕⵜ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵛ, ⵜⵥⵓⵕⵜ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵉⵏⵏⵛ. ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵜ ⴰ ⵙⵙⵉ ⵙⵎⴰⵄⵉⵍ ⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⴰⵖ ⴰⵅ ⵉⵡⵚⵚⴰ الله سبحانه وتعالى. ⵉⵙ ⵜⵙⵙⵏⵜ صلة الرحم ⵉⵙ ⵖⵉⴼⵙ ⵉⵡⵚⵚⴰ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى? ⵀⴰ ⵛⵢⵢⵉⵏ ⵜⵙⵙⵏⴷ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵓⵇⵜ, ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⵛⴰ. ⵀⵉ ⵅⴰⵙ ⵍⵡⵇⵜ ⵏ ⵡⴰⵍⵓ ⴰⵢ ⵖⵓⵔⵛ ⵉⵍⵍⴰⵏ. ⴷⴰⵢⵎⴰⵏ ⵍⵍⴰ ⵜⴳⵏⵜ, ⵜⴳⴰⴱⵍⵜ ⵜⵜⵍⴼⴰⵣⴰ, ⵜⵎⵎⵏⵖⴷ ⴷ ⵍⴱⵓⵕⵟⴰⴱⵍ, ⵜⴳⴰⴱⵍⵜ ⴱⵕⵕⴰ, ⵀⴰ ⵛⵢⵢⵉⵏ ⴷⴰ, ⵀⴰ ⵛⵢⵢⵉⵏ ⴷⵉⵏⵏ, ⴷ ⵍⵡⵇⵜ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵏⵏⵛ. ⵍⵡⵇⵜ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵏⵏⵛ ⵜⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵛ ⵢⴰⴽ? ⴰⵎⵎⴰ ⵜⵉⵏ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵛ, ⵜⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵛ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵜⵥⵓⵕⵜ, ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵜⵢⵜ صلة الرحم, ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵛ ⵜⵍⵍⵉ. ⵉⵡⴰ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵜⵙⵙⵏⵜ ⵎⴰⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⴰ ⵅⴰⵍⵉ. ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵖⴰⵙ ⵓⵔ ⵕⴹⵉⵅ ⴰⴷ ⴽⵊⵎⵖ ⵖⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵢⵓⵏ ⵙ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵉⵜⵍⵍⵉⵏ. ⵎⴰⵢ ⵙ ⵍⵎⵄⵏⴰ? ⵡⴰ ⵀⴰⵏ ⵛⴽⴽⵉⵏ ⵜⵙⵙⵏⴷ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⵛⴰ. ⵉⵡⴰ ⵓⵔ ⵣⵣⵉⵛ ⵔⴰⵏ ⴰⵡⴷ ⵃⴰⵃ. ⵔⴰⵏ ⵅⴰⵙ ⵓⴷⵎ ⵏⵏⵛ ⴰⴷ ⵜ ⴰⵏⵏⴰⵢⵏ, ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵉⵙ ⵜⵍⵍⵉⵜ ⵏⵏⵉⴳ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ. ⴰⵛⴽⵓ ⴽⵢⵢⵉⵏ ⵍⵍⴰ ⵜⴽⴽⴰⵜ ⵉ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵛ ⴷ ⵍⵄⴰⵢⵍⴰ ⵏⵏⵛ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ. ⵔⴰⵏ ⵅⴰⵙ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵉⵙ ⵜⵙⵓⵍⵜ ⵜⴷⴷⵔⴷ, ⵉⵙ ⵜⵙⵓⵍⵜ ⵏⵏⵉⴳ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵏⵜ ⵅⴰⵙ ⵉⵙ ⵜⴽⵛⵎⵜ ⵖⵓⵔ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵛ, ⵜⵢⴷ ⴷⵉⵙⵏ صلة الرحم, ⵜⴷⵄⵓⵎ. ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵣⵣⵉⵛ ⵔⴰⵏ ⴰ ⵙⵙⵉ ⵙⵎⴰⵄⵉⵍ. ⴰⵎⵎⴰ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵜⵉⵡⵉⵜ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵍⵍⴰ ⴷ ⵉⵛⵎⵎⵍ. ⴰⴷ ⵇⵇⴰⵃ ⵜⵛⵎⵎⵍ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ. ⵎⴰ ⵖⵔⴰ ⴷ ⵜⴰⵡⵉⵜ ⵛⴳⴳⵉⵏ ⴰ ⵙⵎⴰⵄⵉⵍ? ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵓⵜ ⵍⵄⴰⵢⵍⴰ ⵏⵏⵛ ⴷ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵛ, ⵉⵙ ⴰⵛ ⴹⴼⴰⵕ ⵍⵃⵇⵇ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵏⵜ ⴰ ⵙⵎⴰⵄⵉⵍ ⵉⵙ ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓ ⵢⵓⵜ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⵥⵕⵜ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵛ, ⵓⵔ ⵜⵏ ⵜⵜⴰⴼⵜ ⴽⵓⵍ. ⴽⵓⵍ ⴰⵢⴷⵅ ⵏⵏⴰ ⵛ ⵏⵏⵉⵅ ⴰⴷ ⵜ ⵜⴽⵜⵉⵜ ⵢⵓⵏ ⵡⴰⵙⵙ, ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵙ ⵜⵏⴷⵎⵜ. ⵏⴽⴽ ⵏⵏⵉⵅ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵖⵉⴼⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⵛⴳⴳⵉⵏⵜ ⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⴷ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵛ. ⴰⵛ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵕⴱⴱⵉ. ⴰⴷ ⴰⵅ ⵉⵖⴼⵕ ⵕⴱⴱⵉ. ⵀⴰ ⴰⵢⴷⵅ ⵉⵡⵢⵅ ⵜⵉ ⴷ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ. ⴰⴷ ⴰⵅ ⵉⵙⴰⵎⵃ ⵕⴱⴱⵉ. ⵇⵇⵉⵎ ⴰⴷ ⵜⵙⵓⵜ ⵛⴰ ⵏ ⵡⴰⵜⴰⵢ ⴰ ⵅⴰⵍⵉ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⴷⵖⵉ ⵅⴰⵙ ⵉ ⵍⵎⵛⵀⴷ ⵜⵜⵎⵜⵉⵍⵉ, ⵢⵉⵡⵢ ⴰⵅ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ, ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ ⵉ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵏⵏⵅ, ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ صلة الرحم. ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ ⴰⴷ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵖⵓⵔⵙ ⵅⴰⵍⵉⵙ, ⵉⵥⵓⵕ ⵜ ⵉ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ ⵉⵜ ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵏⵜⵙⵎⴰⵄ ⴽⵓ ⵢⴰⵙⵙ, ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵏⵜⵄⵉⵛ ⴽⵓ ⵢⴰⵙⵙ. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽⴽ ⴰⵢⴷ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⵅⴼ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵀⵏ ⵉⵜⵥⵓⵕ. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽⴽ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴷⵊⵉⵏ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴰⵙ ⵇⵕⵕⴱⵏ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵀⵏ ⵉⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽⴽ ⴰⵢⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵄⵎⵎⵉⵙ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵅⴰⵍⵉⵙ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏⵖⴷ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵓⵔ ⴷⵊⵉⵏ ⵀⵏ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ, ⵓⵔ ⴷⵊⵉⵏ ⴷⵉⵙⵏ ⵉⵙⴰⵍ, ⵓⵔ ⴷⵊⵉⵏ ⵀⵏ ⵉⵥⵓⵕ. ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵀⴰ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵔⵉ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵎⵛ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵍⵎⵛⵀⴷ ⵜⵜⵎⵜⵉⵍⵉ, ⵎⴰ ⵙ ⵉⵙⵜⵄⴷⵔ ⵓⵄⵔⵔⵉⵎ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵜⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰⵢⵙ? ⵣⴰⵢⴷ 3 ⵛⵀⵓⵔ ⵎⴰⴷ 4 ⵛⵀⵓⵔ ⵓⵔ ⴷⵊⵉⵏ ⵜ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ. ⵉⵏⵉ ⴰⵙ بأنه ⵀⴰⵜ ⵉⴱⵄⴷ ⵎⴰⵢⵙ, ⵏⵖⴷ ⵍⵅⴷⵎⵜ, ⵏⵖⴷ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵍⵓⵇⵜ, ⵏⵖⴷ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍ ⵓⵔ ⵜ ⵢⵓⵊⵊⵉ ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰⵢⵙ. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽ ⴰⵢⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰⵏ ⵅⴰⵙ ⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏⴰⵜ, ⵉⵃⴹⴰ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏⵖⴷ ⵉⵃⴹⴰ ⵍⵎⴰⵜⵛⴰⵜ, ⵉⵃⴹⴰ ⵍⴽⵓⵔⴰ, ⵓⵔ ⵉⵖⵉⵢ ⴰⴷ ⵉⴱⴹⵓ ⴷ ⵍⴽⵓⵔⴰ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ. ⴰⵢⴰⴷ ⵃⵕⴰⵎ ⴰ ⴰⵢⵜⵎⴰ. ⴰⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵔⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵇⵍⵍⴰ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ, ⵍⴰ ⵉ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⵏⵏⵅ, ⵍⴰ ⵉ ⵍⵊⵉⴱ ⵏⵏⵅ, ⵓⵍⴰ ⵉ ⵍⵄⵓⵎⵓⵔ ⵏⵏⵅ. صلة الرحم ⴷⴰ ⴰⵅ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵉ ⵍⵄⵓⵎⵓⵔ ⵏⵏⵅ. ⴷⴰ ⴰⵅ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵉ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⵏⵏⵅ. ⵙⵖⴷⴰⵜ ⵉ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله, ⵖⵉⴼⵙ ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⴷ ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. ⵓⵏⵏⴰ ⵉⵃⵓⴱⴱⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴱⴰⵔⵛ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⵉ ⵔⵔⵣⵇ ⵏⵏⵙ, ⴰⴷ ⵉⵙⵄⴷⵓ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵉ ⵔⵔⵣⵇ ⵏⵏⵙ. ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵉⴷⵔⵓⵙ ⵡⴰⵢⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⴷⵉⵙ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵉⵢ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵉ ⵍⵄⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰ, ⵉⵡⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵍ ⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, فليصل رحمه. من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. ⵎⵛ ⵜⵔⵉⴷ ⴰⴷ ⴰⵛ ⵉⴱⴰⵔⵛ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⵉ ⵔⵔⵣⵇ ⵉⵛ, ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵛ ⵄⴷⴷⵓⵏⵜ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴷⵔⵓⵙⵏⵜ, ⴰⴷ ⴷⵉⵙⵏⵜ ⵉⵢ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴷⵔⵓⵙⵏⵜ, ⴰⴷ ⴰⵛ ⵉⵙⵙⵖⵣⵉⴼ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵉ ⵍⵄⵓⵎⵓⵔ ⵉⵛ, ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵉⵢ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ, ⵢⵉⵍⵉ ⵖⵓⵔⵛ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵉ ⵜⴷⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⴷ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵉⵛ. ⵉⵡⴰ ⵀⴰⵜⵉⵏ صلة الرحم ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⴷⴷⵡⴰ ⵏ ⵓⵢⴰ. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽ ⴰⵢⴷ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉⵏ: ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵍⵓⵇⵜ ⴰⴷ, ⴼⵉⵙⴰⵄ ⴷⴰ ⵜⵣⵔⵉ. ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵜ ⵜⵣⵔⵉⴷ ⵉ ⵟⵟⴰⵄⵜ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽ ⴰⵢⴷ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉⵏ: ⴷⴷⴰⵏⵜ ⵍⴼⵍⵓⵙ, ⵉⵡⵉⵅ ⴷ 4000 ⵉ ⵍⵊⵉⴱ, ⵜⴰⴼⵔⵓ ⵖⵔ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ. ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⴷⵉⵙ ⵜⵍⵍⵉ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ. ⵣⵉ ⵍⴰⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⴰ ⴰⵢⵜⵎⴰ, ⵀⵓⵡⴰ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ. ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵜⴷⴷⵓⴷ ⵖⵔ ⴱⴱⴰⵛ, ⵜⵙⵙⵓⴷⵎⴷ ⴰⴼⵓⵙ, ⵜⵙⵙⵓⴷⵎⴷ ⴰⵙ ⴰⵇⵛⴰⵛ, ⵜⵛⴹⵓⴷ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵏⵏⵙ, ⵜⵛⴹⵓⴷ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵏ ⵎⴰⵢⵛ. ⵀⴰⵏ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⴷⴰ ⴰⵛ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵉ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵉⵛ, ⵉⵢ ⴰⵛ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵉ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⵉⵛ, ⵉⵢ ⴰⵛ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵉ ⵍⵄⵓⵎⵓⵔ ⵉⵛ. ⵍⵍⴰⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉⵏ بأن ⵍⵄⴰⴷⴰⵜ ⴷ ⵜⵜⴰⵇⴰⵍⵉⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⵜⴳⴳⴰ, ⵍⴰⵡⴰⵀ ⵉⵥⵥⴰⵢ ⵖⵉⴼⵏⵅ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵏⵚⵉⵍ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ, ⴰⴷ ⵏⵣⵓⵔ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴷⴰ ⴰⵛ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ بأنه ⵏⴽⴽ ⵎⵛ ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⴷⴷⵓⵅ ⴰⴷ ⵣⵓⵔⵅ ⵄⵎⵎⵉ ⵏⵖⴷ ⵅⴰⵍⵉ ⵏⵖⴷ ⵅⴰⵍⵜⵉ ⵏⵖⴷ ⴱⴱⴰⵃⵏⵉⵏⵉ, ⵉⵡⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵙⵖⵅ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵅ ⵉ ⵓⴼⵓⵙ ⵉⵏⵓ, ⵏⴽⴽ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⵉⵍⵍⵉ ⵓⵢⴰ. ⴰⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵙ ⵉⵍⵍⵉ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵜ ⵍⵇⵉⵎⴰ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵏⵏⴰ ⵖⵔ ⵜⴷⴷⵉⴷ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏ ⵜⴰⵡⵉⴷ. ⵉⵔⴰ ⵅⴰⵙ ⵓⴷⵎ ⵉⵛ, ⵉⵔⴰ ⵅⴰⵙ ⴰ ⵛ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ, ⵉⵔⵡⵓ ⵉⵛ, ⵜⵣⵓⵔⴷ, ⵉⴼⵕⵃ ⵉⵛ. ⴰⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵅ ⵉⵇⵇⵉⵎⵉ, ⵏⵖⴷ ⵉⴷⵔⵓⵙ ⵖⵓⵔⵅ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵏ ⵙ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵏ صلة الرحم. ⴰⴷ ⴽⵯⵏ ⴰⴷⵊⵅ ⵉ ⵍⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴰⵀⵉⴷⵉⵏ إن شاء الله, ⵄⴰⵢⴷⵅ ⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ ⴰⴷ ⵏⵛⵎⵎⵍ ⴰⵡⴰⵍ. ⵍⴰⵚⵍ ⵏⵏⵅ ⴳ ⵍⴽⴰⵡⵏ ⵉⴳⴰ ⵜ الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى ⵢⵓⵎⵔ ⴰⵅ ⵃⵎⴰ ⵓⵔ ⵏⵇⵟⵄ صلة الرحم, لأن ⵍⵡⵓⵊⵓⴷ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵏⵍⵍⴰ, بعد الله سبحانه وتعالى, ⵏⵜⵜⵓⵅⵍⵇ ⵙⴳ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵙ أمر الله سبحانه وتعالى. صلة الرحم ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓⵜ ⵖⵔ ⵍⴰⵃⴱⴰⴱ, ⵍⵅⵓⵜ, ⴰⵢⵜⵎⴰⵛ, ⴰⵢⵜ ⵄⵎⵎⵉⵛ, ⴰⵢⵜ ⵅⴰⵍⵉⵛ, ⴰⵢⵜ ⵅⴰⵍⵜⵉⵛ, ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ صلة الرحم. ⵓⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵚⴰⵍⵏ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ, ⵣⵄⵎⴰ ⵙⵉⴷⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⴷⴰ ⵜ ⵉⵜⵜⵃⴰⵙⴰⴱ. صلة الرحم ⴰⵢ ⵉⵊⵎⵄⵏ ⵍⵄⴰⵢⵍⴰ, ⴰⵢ ⵙ ⵜⵜⵉⵙⵉⵏⵏ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴷ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ, وهذا. يعني صلة الرحم ⵉⵡⵚⵚⴰ ⵖⵉⴼⵙ الرسول صلى الله عليه وسلم, يعني من بين الأعمال ⴷⴰ ⵙⵉⵙ ⵉⵜⵜⵇⵓⵎ ⴱⵏⴰⴷⵎ, ⴷⴰ ⵣⵉⵙ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵍⴰⵊⵔ, يعني من الصدقات، يعني صلة الرحم. ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵇⵙⴰ ⵖ ⴰⵢⵜⵎⴰⵙ, ⵍⴼⴰⵎⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ, ⵉⴷ ⵄⵎⵎⵉⵙ, ⵉⴷ ⵅⴰⵍⵉⵙ, ⵉⴷ ⵄⵎⵜⵉⵙ, ⵉⴷ ⵅⴰⵍⵜⵉⵙ. ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵎⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⴳⴰⵏ ⴽⵔⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵜ ⵉⵙⵇⵙⴰ. ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵍⵎⴰⵙⴰⵢⵍ, ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵚⵚⵉⴼⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ, صفات الأنبياء وكل صفات المؤمنين. ⵎⴰⵢⴷ ⵎⵙⵏⵜ ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵍⵎⴰⵙⴰⵢⵍ ⵏⵏⴰⵖ? عفو عن من ظلمك، وأعط من حرمك، وصل من قطعك. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉ ⵓⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵙⵉⵡⵍⵏ ⴽⵓⵍ, ⵉⵄⵊⴱ ⵉⵢⵉ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵙⵏ, ⵢⴰⵟⴼⵓⵜ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵙⵏ, ⵉⵎⵇⵇⵓⵔ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵙⵏ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⴷ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⵉⵙⴽⵉⵏ, ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ, ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵉⵙⵜⵄⴰⵏⵏ صلة الرحم، إن شاء الله تعالى. ⵉⵄⵊⴱ ⵉⵢⵉ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⵉⵏⵏⴰⵏ بأن صلة الرحم, ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵉⵣⵓⵔ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵢⵓⴽ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵎⵄⵔⴰⴼ ⵉⵜ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵉⵏⵢⵔ أفراد العائلة. فعلا, ⴰⵢⴰⴷ ⵀⴰⵜ ⵓⵔ ⵏⵇⵇⵉⵎⵉ ⴷⴰ ⵜ ⵏⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⴷⵖⵉ. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽ ⴰⴷ ⵉⵎⵎⵏⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵄⵎⵎⵉⵙ, ⵉⵎⵓⵏ ⴷ ⵎⵎⵎⵉⵙ, ⴷⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ: ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵎⵙ ⵍⵄⵉⵍ ⴰ? ⴷⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ: ⵎⵎⵎⵉ ⴰⵢⴰⴷ. ⴷⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ: ⵢⴰⵡⴰ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵜ ⵙⵙⵉⵏⵅ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵎⵓⵔ ⵉⴷ ⵎⵏⵇⵇⴰⵔⵅ ⵉ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⵓⵔ ⴰⵙ ⵜⵜⵙⴰⵡⴰⵍⵅ. ⵄⵉⴱ, ⵄⵉⴱ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵉⵙⵉⵏ ⵎⵎⵎⵉⵙ ⵏ ⵄⵎⵎⵉⵙ ⵏⵖⴷ ⵎⵎⵎⵉⵙ ⵏ ⵅⴰⵍⵉⵙ. ⵉⵄⴰⵡⴷ ⵉⵢⵉ ⵢⵓⵏ ⵓⵎⴷⴷⴰⴽⴽⵯⵍ ⵉⵏⵓ ⵢⴰⵜ ⵍⵇⵉⵙⵜ, ⴷⴰ ⵜⵙⵙⵔⵓ صراحة. ⵍⵄⵉⵍ, ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ, ⵎⴰⵛⵉ ⴰⵡⴷ ⵍⵄⵉⵍ. ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ ⵉⵖⵔⴰ ⵉ ⴱⴱⴰⵙ, ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ: ⵀⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵄⵍⵓⵎⴰ, ⴷⴰ ⵜⵇⵢⵢⴰⴷⵅ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⵜ, ⵉⵏⵉ ⵢⵉ ⵎⵉⵙⵎ ⵏ ⵎⴰⵢⵛ. ⵎⵉⵙⵎ ⵏ ⵎⴰⵢⵛ! ⵓⵔ ⵉⵙⵙⵉⵏ, ⵓⵔ ⵉⵙⵙⵉⵏ ⵎⴰⵢⵙ ⵏ ⴱⴱⴰⵙ. عيب، إخوة الكرام. ⴰⴷ ⵓⵀⵓ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵎⴰ ⵣⵉ ⴷ ⵉⴽⴽⴰ? ⵣⵉ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵅ ⵉⵇⵇⵉⵎⵏ. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵏⵏⴰ ⵏⴱⴱⵉ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴰⵍ ⵉ ⵓⵏⵏⴰ ⵣⵣⵉⵏⵅ ⵉⵢⴰⵏ, ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵏ ⵉⵔⴰⵡ ⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⵣⵣⵉⵏⵅ ⵉⵢⴰⵏ, ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵏⵢⴰ ⵣⵉ ⵍⴰⵚⵍ ⵏⵙⵏ. ⵉⵄⵊⴱ ⵉⵢⵉ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⵢ ⵜ ⵉⵛⵎⵍ ⴰⵢ ⵉⵙⵙⵖⵣⵉⴼ ⵣⵉ ⵍⵄⵎⵔ ⵏⵏⵙ, ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵉⵏⵏⴰ: ⵣⵉ ⵚⵚⵉⴼⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⵎⵏⵉⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⵉⵜⵣⵓⵕⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ. ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵅ ⵍⵃⴰⴷⵉⵜ ⵏ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵏⵏⴰ ⵢ ⵉⵏⵏⴰ: ألا أدلكم على خير أخلاق أهل الدنيا والآخرة؟ ⵉⴷ ⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⵙⵏⵄⵜⵅ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵜⵉⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵅⵍⴰⵇ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵍⵉⵅⵔⴰ? أن تصل من قطعك، وتعطي من حرمك، وتعفو عمن ظلمك. ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵙⴱⵢⵢⴰⵏ ⵍⵃⴰⴷⵉⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵎⴰⵣⴰⵏ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ, ⵖⵉⴼⵙ ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⴷ ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵉⴼⵙ, بأن ⵀⴰⴷ ⵍⴰⵅⵍⴰⵇ ⵏⵏⴰ ⵥⵉⵍⵏⵉⵏ, ⵍⴰⵅⵍⴰⵇ ⵜⵉⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜⵉⵏ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵍⵉⵅⵔⴰ, ⵀⵉⵢⴰ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⴷ ⵍⴰⵀⵍ ⵏⵏⵙ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ. ⴰ ⵀⵏ ⵉⵜⵣⵓⵕ, ⴰⴷ ⵉⵙⵏ ⵉⵜⵜⴰⵍ, ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵉⴷⴷⵓ, ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⴼⵔⵃ ⵉ ⵍⴼⵔⴰⵃⵉⵜ ⵏⵙⵏ, ⵉⴱⴷⴷ ⵉⴷⵙⵏ ⵎⵛ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⵛⴰ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ. ⴰⵢⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵔⴰ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵢⴰⵜ ⵜⵏⵇⵇⵉⵟⵟ ⵎⵓⵀⵉⵎⵎⴰ ⵢⵉⵡⵉ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⵙⵙⵉⵢⴷ جزاه الله خيرا، ⵀⵓⵡⴰ ⵉⵙⵏⵄⵜ ⴰⵅ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵍⵡⴰⵚⵉⵍ ⵍⵃⴰⵇⵉⵇⵉ, ⵓ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵜⴰⵃⵇⵇⴰⵇⵉⵜ. ⵎⴰⵛⵉ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵖⵓⵔⵉ ⵄⵎⵎⵉ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ, ⵉⵡⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵢⵉ ⵉⵜⵣⵓⵕ ⵡⴰⵏⵏ, ⵀⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⴷⴷⵓⵅ. ⵜⴰⴷ ⵎⴰⵛⵉ ⵚⵚⵉⵍⴰ, ⵎⴰⵛⵉ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵜⴰⵃⵇⵇⴰⵇⵉⵜ. ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵜⴰⵃⵇⵇⴰⵇⵉⵜ? ⵀⵉⵢⴰ ⵢⵓⴽ ⵣⵣⵉⵢⵉ, ⵉⵢⴰ ⵄⵎⵎⵉ ⵏⵖⴷ ⵅⴰⵍⵉ ⵏⵖⴷ ⵅⴰⵍⵜⵉ ⵏⵖⴷ ⴱⴱⴰⵃⵏⵉⵏⵉ ⵏⵖⴷ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵖⵓⵔ, ⵜⴱⴱⵉ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⵉⴷⵙ, ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵏⴽⴽ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ, ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵅ ⵟⵟⵓⵏⵓⴱⵉⵍ ⴰ ⵎⵓⵏⵅ ⴷ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵉⵏⵓ ⴰ ⵜ ⵣⵓⵕⵅ. ⵡⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵍⵡⴰⵚⵉⵍ ⵍⵃⴰⵇⵉⵇⵉ. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل إذا قطعت رحمه وصلها. ⵍⵡⴰⵚⵉⵍ ⵎⴰⵛⵉ ⵀⵓⵡⴰ المكافئ، بمعنى ⵓⵏⵏⴰ ⴷⴰⵢ ⵉⵜⴳⴳⴰⵏ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵜⴰⵃⵇⵇⴰⵇⵉⵜ, ⵎⴰⵛⵉ ⴰⴷ ⵉⵅⵙ ⵍⵎⵓⵇⴰⴱⵉⵍ. ⵉⵡⴰ ⵜⴷⴷⵉⴷ ⴷ ⵖⵓⵔⵉ ⴰ ⵖⵓⵔⵛ ⴷⴷⵓⵅ, ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⵜⴷⴷⵉⴷ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵛ ⵜⴷⴷⵓⵅ. ⵉⵡⴰ ⵖⵔⵉⵅ ⴰⵛ ⵙ ⵍⴼⵕⵃ, ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⵜⴷⴷⵉⴷ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵛ ⵜⴷⴷⵓⵅ. ⵡⴰⴷ ⵓⵀⵓ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵍⵡⴰⵚⵉⵍ. ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الحقيقي ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵜⴱⴱⵉ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵉⵏⵢⵔ ⵢⴰⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⴼⴰⵔⴷ ⵣⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, سواء ⵉⵢⴰ ⵄⵎⵎⵉⵙ ⵏⵖⴷ ⵅⴰⵍⵉⵙ ⵏⵖⴷ ⵄⵜⵜⵉⵙ, ⵏⵜⵜⴰ ⵓⵔ ⴷⴰⵢ ⵉⵜⴱⴱⵉ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵏⵏⴰ, ⴷⴰⵢ ⵉⵜⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⴷⵉⴽⵙ ⵉⵙⴰⵍ, ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⵜⵣⴰⵢⴷ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ إن شاء الله تعالى. ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵀⵉⵢⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵏⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵏⵜⵎⵄⴰⵔⴰⴼ. ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵉⵔⴰ ⵢⴰⵅ ⴰ ⵏⵎⵄⴰⵔⴰⴼ, ⵉⵔⴰ ⵢⴰⵅ ⴰ ⵏⵙⴰⵍ ⵢ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵅ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⴱⴱⵉ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵅ. ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⴷ إن شاء الله تعالى، ⴰ ⵏⵔⴰⵄⴰ ⵜⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴰⵀⵉⴷⵉⵏ, ⵏⵄⴰⵢⴷ ⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ إن شاء الله تعالى. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ, ⵢⴰⵄⵏⵉ الحمد لله، ⵏⵙⵓⵍ ⴷⴰ ⴰⵙ ⵏⵙⵉⵔ, خصوصا ⴷⵉ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵏⵥⵕⴰ ⴷⴰⵖ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵍⵎⴰⵖⵔⵉⴱⵉ خصوصا، ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵏⵇⵚ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ, ⵓⵔⵉⴷ ⵉⵙⵓⵍ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵜⴷⴷⵓ مثلا ⵙ ⵉⴷ ⵄⵎⵎⵉⵜⵏⵖ, ⵉⴷ ⵅⴰⵍⵉⵜⵏⵖ, ⵉⴷ ⵄⵜⵜⵉⵜⵏⵖ, ⵏⵜⵊⵎⴰⵄ ⵏⵎⵎⴰⵜⵏ, ⴷⴰ ⵙⵙⵏⵉⵏ ⵏⵊⵎⵄ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴷⵖⵉⴽⴽ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵉⵏⴰⵇⵚ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⵜⵏⵇⵚ ⴷⵉ ⵣⵣⵎⴰⵏ ⴰ نظرا ⵖⵉⵔ ⵍⵄⴰⵡⵍⴰⵎⴰ. ⵜⴰⴼⵜ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵎⴰ ⵜⴱⵖⵉ ⵜⵖⵉⵔ ⵅⴰⵔⵊ ⵖⵔ ⵄⵎⵎⵉⵛ وهذا، عوض ما ⵜⵖⵉⵔ الصراحة، ⵜⵔⴽⵣ ⵜⵇⵇⵉⵎ, ⵜⵔⴽⵣ ⵀⴰⴷ ⵍⵊⵎⴰⵄⴰⵜ, ⵇⵔⵔⵜ ⵖⵉⵔ ⴷⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ. ⵜⴰ ⵀⵉⵢⴰ ⵜⵔⴰ ⵍⵉⵜⵜⵉⵚⴰⵍⴰⵜ ⵎⴰ ⵢⵍⵍⴰⵏ ⵙⵙⴰⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⵜⴰⵛⴰⵜⵜⵓⵜ ⴷⴰⵜⵏⴰ ⵀⴰ ⵀⵓⵡⴰ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ مثلا، ⵍⴰⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ, ⴽⴰ ⵏⵜⵜⴰⵚⵍ ⵎⵄⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵖ ⵏⵜⵜⴰⵚⵍ ⵖⵉⵔ ⴷⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ, ⵏⵖ ⴷⵉ ⵍⴰⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ, ⵏⵖ ⵀⴰⴷⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵚⴰⴼⵉ ⴽⴰⴼⵉ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵉⵏⵉⵏ ⴽⴰⴼⵉ, ⵏⵜⵜⴰ ⵍⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵏⵎⵉⵔⵓ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏ ⵖⵉⵔ ⴰⵎⵥⵢⴰⵏ ⵏⵖ ⴰⵎⵇⵔⴰⵏ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵏⵇⴰⵟⴰⵄ ⵚⵚⵉⵍⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵢⵔⴰⵜⵏⵅ ⴷ الله سبحانه وتعالى، ⵏⵃⴰⴼⴹ ⵅⴼ ⵚⵚⴰⵍⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵢⴰⵏ ⵚⵚⵉⵍⴰ ⵢⵔⴰⵜⵏⵅ ⴷ الله سبحانه وتعالى، ثم بعد ذلك ⵏⵃⴰⴼⴹ ⵅⴼ ⵏⵎⵜⵜⵍ العائلة السبب النسخ في جميع عروق العائلة. ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴼ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ, ⵜⵏⵇⵚ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵓⵖⵓⵍⵏ ⵙ ⵍⵄⴰⴷⴰⵜ ⵏⵏⵅ ⵜⵉⵇⴷⵉⵎⵉⵏ, ⴰⵔ ⵏⵜⵣⵓⵕ ⵍⴰⵃⴱⴰⴱ, ⵜⵉⵏⵏⴰ ⴰⵢ ⴳⴰⵏ ⵍⵎⵓⵀⵉⵎⵎ. ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵏⵏⵙ ⴷⴰ ⵜ ⵉⵣⴷⴷⵉ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ ⴷ ⵕⵕⵃⵎⴰ ⵏⵏⵙ. ⵉⵃⴱⴱ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ ⵕⵕⵃⵉⵎ, ⵉⵢⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵙⵎ ⵉⵢⴰⵏ ⴰⵎ ⵡⵉⵏⵏⵙ, ⵉⵢⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵙⵎ ⵉⵢⴰⵏ ⴰⵎ ⵡⵉⵏ ⵕⵕⵃⵎⴰ. ⵓⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⴷⴰ ⵜ ⵉⵣⴷⴷⵉ ⵕⵕⴰⵃⵎⴰⵏ ⴷ ⵕⵕⵃⵎⴰ ⵏⵏⵙ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵎⴰⵍⴰ ⵖⵉⵔⴽ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍⴰ ⴰⴽⴷ ⵛⴰ ⵃⴷⴷ ⴷⵉ ⵍⵄⴰⵢⵍⴰ, واش هذاك دافع أنك ⵓⵔ ⵖⴰⵔⵙ ⵜⴳⴳⵓⵔⵜ ⵛⵉ? ⵓⵔ ⴰⵙ ⵜⵓⵛⵉⴷ ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⴰ, ⵓⵔ ⴰⵙ ⵜⵓⵛⵉⴷ ⵛⵉ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉ آراء المشاهدين، وفي الحقيقة ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵓⵙⵇⵙⵉ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵣⴰⵢⴷⵏ ⵢⴰⵜ ⵍⴼⴰⵢⴷⴰ ⵜⴰⵎⵥⵢⴰⵏⵜ ⴰⵢⴷ ⵙ ⵏⴱⴷⵓ إن شاء الله تعالى. ⵉⵙⵉⵡⵍ ⵢⴰⵏ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⵅⴼ ⵍⵡⴰⵙⴰⵢⵍ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⵚⴰⵍ بأنه ⵏⵉⵀⵏⵜⵉ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵢ ⵓⵇⵟⴰⵄ ⵏ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ, ⴳ ⵓⴱⴱⵓⵢ ⵏ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ. ⴼⵉⵄⵍⴰⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⴰⴷ, ⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏⴰⵜ, ⵍⴰⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ, إلى غير ذلك، ⵙⵙⵏⴰⵇⵚⵏⵜ ⵛⵡⵉ ⵣⵉ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ. ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵢⴰⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ, ⵙⵎⵄⴰⵜ ⵉⵢⵉ ⵖⵓⵔ ⴷ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵢⴰⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵉⵇⵕⵕⴱ ⴰⵙ ⵢⵓⴽ ⵉⵢⴰ ⵣⵣⵉⴳⵙ, ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵉⴷⴷⵓ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵉⵄⴰⵢⴷ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ, ⵉⵡⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⴱⵍⴰ ⵎⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵙⵉⵡⵍⵅ ⵢ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ, ⵏⵖⴷ ⴰⵙ ⵙⵉⵡⵍⵅ ⵢ ⵍⵡⴰⵜⵙⴰⴱ, ⵏⵖⴷ ⴰⵙ ⵙⵉⵡⵍⵅ ⵢ ⵍⴼⴰⵢⵙⴱⵓⴽ: ⵎⴰⵢ ⵜⵄⵏⵉⴷ, ⵉⵙ ⵜⵀⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔⵓⵏ? ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⵎⴰⵛⵉ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⴰ ⴰⵢⵜⵎⴰ. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⵀⵉⵢⴰ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ, ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴽⵛⵎⵅ ⴰⵔ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⴰⴷ ⴷⵉⴽⵙ ⵙⴰⵍⵅ ⴽⵓⴷ ⵜ ⵢⴰⵖ ⵛⴰ. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⴰ ⵜ ⵔⴰⵄⴰⵅ ⵎⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏⵅ ⵉⵔⴰⵡ ⵏⵏⵙ. ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ ⴰ ⵜⵜⴰⵍⵅ ⵉ ⵓⵏⵏⴰ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰ. ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵚⵉⵍⴰⵜ ⵕⵕⵃⵉⵎ. ⴰⵎⵎⴰ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵓⵔ ⵉⵏⵏⵉ ⴰⴷ ⴰⵛ ⵉⵃⵇⵇⵇ ⴰⵢⴰⴷ. صحيح أن ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵡⴰⵜⵙⴰⴱ ⵏⵖⴷ ⵀⴰⴷ مسائل التواصل الاجتماعي ⵜⵇⴷⵔ ⴰⴷ ⴰⴽ ⵜⵇⵕⵕⴱ ⵢⴰⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵉⴱⵄⴷⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵓⵔ ⵏⵖⵉⵢ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵏⴷⴷⵓ. ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵉ ⴱⴱⴰ ⵏⵖⴷ ⵢⵎⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵢ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⵏⵖⴷ ⵢ ⵟⵟⴰⵍⵢⴰⵏ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵙⵉⵡⵍⵅ ⵢ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ لأنه ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ. صحيح، ولكن ⴰⴷ ⵛ ⵉⵇⵕⵕⴱ ⵢⴰⵏ ⵢⵎⴰⵛ, ⴰⵔ ⴰⵙ ⵜⵙⴰⵡⴰⵍⴷ ⵅⴰⵙ ⵢ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ, ⵓⵔⵊⵉⵏ ⵜ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⴷ. ⵢⴰⵜ ⵜⵏⵇⵇⵉⴹⵜ ⵜⵉⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵜⴷⴷⴰ ⴷ ⵢ آراء المشاهدين ⵜⵀⵎⵎⴰ ⴱⵣⵣⴰⴼ, وهو أن صلة الرحم ⵖⵓⵔⵙ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ, الصلة بالله عز وجل. ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵍ ⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵉⵣⵓⵕ ⵎⵛ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵣⵓⵕ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵉⴱⴱⵉ ⵚⵚⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵏⵢⵔ ⵡⵏⵏⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵉⵅⵍⵇⵏ ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵍ ⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⴷ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵀⴰⵜ ⵉⵏ التوفيق ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵣⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⴰⵢⴷ ⴷⴰ ⵜ ⵉⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵍ ⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ. ⵡⵏⵏⴰ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵏⵢⵔ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى, ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⵏⵏⵉ ⴰⴷ ⵉⵢ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵉⵏⵢⵔ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵉⴷ ⴷⴰ ⵉⵜⴱⴱⵉ. ⵍⴼⵉⴽⵔⴰ ⵜⵉⵙ ⵛⵕⴰⴹⵜ, ⵢⴰⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵡⵉⵙ ⵛⵕⴰⴹ, وهو مهم أيضا، هو ⵡⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⵏⵏⴰ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ جزاه الله خيرا, ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵉⵡⵍ بأن صلة الرحم ⵖⵓⵔⵙ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵙ الرحمن, ⵙ الرحيم سبحانه وتعالى. ⵀⴰⵜ ⵡⵏⵏⴰ ⵉⵜⴱⴱⵉⵏ صلة الرحم, ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵉⴱⴱⵉ ⵚⵚⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵏⵢⵔ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⴷ ⴰⵡⵉⵅ ⵍⵃⴰⴷⵉⵜ ⵏ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵏⴰ: "الرحم معلقة بالعرش، تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله". ⵔⴰⵄⴰⵜ ⵍⵎⴰⵇⴰⵎ, ⵍⵎⴰⵔⵜⴰⴱⴰ, ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⵢ ⵉⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى صلة الرحم. الرحم معلقة بعرش الرحمن. ⵖⵓⵔⵙ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵙ ⵍⵄⵕⵛ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵡⵏⵏⴰ ⵢⵉ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⴰ ⵜ ⵉⴱⴱⵉ ⵕⴱⴱⵉ, ⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⵢⵉ ⵉⵡⵚⵚⵍⵏ ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⴰ ⵜ ⵉⵡⵚⵚⵍ ⵕⴱⴱⵉ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵕⴱⴱⵉ ⵢ التوفيق. ⴷ ⵓⵢⴷ مهم جدا. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⴰⴷⵊⴷ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⵏⵏⵛ ⴰ ⵛ ⵜⵔⴳⵎ. ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵢⵓⴽ ⴰⵢⴷ ⴷⴰ ⵜⵔⴳⴳⵎ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⵏⵏⵙ. ⵎⴰⵅ? ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⴱⴱⵉ ⵜⵜ. ⴰⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵢ شبكة التواصل الاجتماعي. ⴰⵙⵇⵙⵉ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ: "هل التعامل بالمثل يجوز في الإسلام حين يقاطعني أخي؟" ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ: ⵉⴷⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⵣⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵉⵏⵡ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⴷⵉ ⵉⵜⵙⴰⵍ, ⴰⵡⴷ ⵏⴽⴽ ⴰⴷ ⵢⵅ ⴰ ⵜ ⵄⴰⵎⵍⵅ ⵙ ⵍⵎⵉⵜⵍ, ⴰⴷ ⵢⵅ ⴰⵎ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵉⵢⴰ, ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵖⵓⵔⵉ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ, ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵉⴷⴷⵉ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⵜⴷⴷⵓⵅ. ربما ⵏⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⴰ, ⵏⵏⵏⴰ بأن الواصل الحقيقي, ⵡⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ صلة الرحم حقيقي, ⵀⵉⵢⴰ ⵡⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵃⵢⵓⵏ, ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵍ ⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵡⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵃⵢⵓⵏ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ, ⵢⴰⵜ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵜⵎⵎⵓⵜ, ⵢⴰⵜ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵜⴱⴱⵉ, ⵉⴷⴷⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⴰ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵉⵃⵢⵓ, ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ الواصل الحقيقي. ⴰⵎⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵏⵉⴷ ⵍⴰ, ⵄⵎⵎⵉ ⵏⵏⴰ ⵀⴰ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵉⴷⴷⵉ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⵜⴷⴷⵓⵅ. ⵓⵔⵊⵉⵏ ⵉ ⵉⵖⵔⵉ ⵉ ⵍⴼⵕⵃ, ⵉ ⵙⵙⴱⵓⵄ, ⵉ ⵙⵙⴰⴱⵄ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵉ ⵉⵖⵔⴰ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⵜⴷⴷⵓⵅ, فهذا ليس بالواصل. ⵀⴰⵜ ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⵍⵃⴰⴷⵉⵜ عن النبي صلى الله عليه وسلم ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵏⴰ: "ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل إذا قطعت رحمه وصلها". الواصل ⴰⵃⵇⵇⴰⵇⵉ, ⵡⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵍⴰⵇⴰⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ ⴰⵃⵇⵇⴰⵇⵉ, ⵀⵉⵢⴰ ⵡⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵃⵢⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵜⴱⴱⵉ ⵉⵏⵢⵔ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, سواء ⵉⴱⴱⴰ ⵃⵏⵉⵏⵉⵙ, ⵏⵖⴷ ⵄⵎⵎⵉⵙ, ⵏⵖⴷ ⵅⴰⵍⵉⵙ, ⵏⵖⴷ ⵢⵎⴰⵙ إلى غير ذلك, ⵣⵉ أفراد العائلة. ⴰⵙⵇⵙⵉ ⵡⵉⵙ ⵙⵉⵏ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ: "هل إذا اتصلت بأخي بالهاتف يعتبر صلة رحم؟" ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ: ⵎⵛ ⵢⵉⵅ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵉ ⵢⵓⴽ ⵣⴳ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵉⵏⵡ, ⵙⵉⵡⵍⵅ ⴰⵙ ⵅⴰⵙ ⵢ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵚⴰⴼⵉ, ⵉⵙ ⵉⵢⴰ ⵓⵢⴷ صلة الرحم? ربما ⵏⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵍⴰⵎⵕ ⴰⴷ, ⵏⵏⵏⴰ بأنه صلة الرحم ⵀⵉⵢⴰ ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓⴷ ⵛⴳⴳ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵛ, ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⵜⵣⵓⵕⴷ ⵡⴰ ⵏⵏⵉⵜ ⵣⴳ ⵢⴰⵏ, ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⴽⵛⵎⴷ, ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⵇⵇⵉⵎⴷ. ⴱⴱⴰⵛ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⴼⵛ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⴷⴷⵓⴷ ⴰ ⵜ ⵜⵣⵓⵕⴷ. ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⴼⵛ ⴰ ⵜ ⵜⵄⴰⵡⵏⴷ. ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⴼⵛ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵙⵙⵓⴷⵎⴷ ⴰⵇⵛⴰⵛ. ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⴼⵛ ⴰⴷ ⵜⵛⵎⵎⴰⴷ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵏ ⴱⴱⴰⵛ ⵏⵖⴷ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵏ ⵎⴰⵢⵛ. ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ صلة الرحم. ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵢⴰⵏⵏⵉ ⵢⴰⵏ الأب, ⵢⴰⵏⵏⵉ ⵎⵎⵎⵉⵙ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵖⵓⵔⵙ, ⵢⴰⵏⵏⵉ ⵎⵎⵎⵉⵙ ⵉⴽⵛⵎ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ, ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵖⵓⵔⵙ, ⵉⵏⵙ ⵖⵓⵔⵙ, ⵊⵎⵄⴰⵏ, ⵜⵛⵉⵏ, ⵙⵡⵉⵏ, ⵟⵚⵉⵏ, ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⴷⴰ ⵉⵜⴼⵕⴰⵃ. ⴷⴰ ⵉⵜⴼⵕⴰⵃ الأب ⵏⵖⴷ ⵜⴼⵕⵃ الأم. ⵎⴰⵅ? ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵣⵓⵕ ⵜ ⵢⴰⵏ ⵎⵎⵎⵉⵙ, ⵛⵃⴰⵍ ⵓⵔⵊⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⵉ, ⵜⵉⵡⵉ ⵜ ⵍⵓⵇⵜ ⵍⵍⵉ ⵜ ⵉⵢⵙⵙⵔ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ, ⵉⵣⵓⵕ ⵜ. ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ صلة الرحم. ولكن الهاتف ⵓⵔ ⵉⵏⵏⵉ ⴰⴷ ⵉⵢ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰⴷ ⵛⴳⴳ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵛ. صحيح أن الهاتف ⵉⵇⴷⵕ, ⵏⵖⴷ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ, ⵏⵖⴷ ⴰⵢⴰⴷ كل وسائل التواصل الاجتماعي, ⵉⵇⴷⵕ ⴰⴷ ⵜⵉⵏⵉ ⴽⴰ ⵏ ⵓⵙⴽⴽⵉⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ, ⵎⵛ ⵉⴱⵄⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⵓⵔⵊⵉⵏ ⵖⵓⵔ ⴷⴷⵉⵅ, ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⴽⴰ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵓⵔ ⵇⴷⵉⵕⵅ ⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ. ⵉⵇⴷⵕ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⵄⵎⵍ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏⵖ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⵄⵎⵍ ⵍⵡⴰⵜⵙⴰⴱ إلى غير ذلك. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ بأن صلة الرحم ⵜⵢⴰ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵢ ⵍⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⵏⵅ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ بأن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ: "لا يدخل الجنة قاطع رحم". ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⴽⵜⵛⵎ ⵍⵊⵏⵜ ⵡⵏⵏⴰ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⵍⴼⴰⵎⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ, ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵏⵏⵙ. ⴰⴷ ⴰⵅ ⵉⵢ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⵣⵉ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵚⵍⵏ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⵏⵏⵙ, ⵉ ⵡⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵉⵢ ⴰⵅ ⵣⵉ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵜⴱⵄⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵣⵉⵍⵏ, ⵉⵙⵙⵏⴼⵄ ⴰⵅ إن شاء الله تعالى ⵙ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⵢⴰⴷ ⴷⴷⵓ ⵜⵏⵏⵉⵅ. ⴰⵔ ⵍⵎⵓⵄⵉⴷ إن شاء الله ⴰⵔ ⴷⵉⵙ ⴷⴷⵓ ⵜⵏⵏⵉⵅ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.